In Jowai, the indefinite strike called by commercial vehicles did not have much impact in Jowai, the district headquarters of West Jaintia Hills. The local taxis and tourist taxis plied normally as usual. The commercial vehicles plied as usual due to lack of proper communication. The commercial vehicle drivers said they would be willing to join the indefinite strike because the hike in the prices of petrol and diesel have also affected them. But as no proper information was given to them, they decided to ply their vehicles. However, Jowai, being a big commercial hub that converges all sorts of business transactions, was affected as people thought that commercial vehicles would not ply today. Speaking to the media, the president of All Jaintia Tourist and Commercial Vehicle Association, Paila Kordor Lyngkot, said the association did not participate in the strike as the association did not receive any information in this connection. Nga kam president yong ka All Jaintia Tourist and Commercial Vehicle, hei jingyatok wa ni ka sngi. Ho i waroh da TV, da yoh lang wa ka media, wa ka chalong waroh da em ka strike, neibynta wa kudor ka phniang. Wat hei jingyatok wa ini, sniaw si tip tok na ka liang yong ka All Jaintia, im em yoh i ka jingpyntip ko tikna, la ni em hi wa pyntip i, wat hei jingyatok wa ni i nin ka 2 tarik yong bnai wa ar, snem 2021 da pyrchang i u pynlang ya ki president ko phær ko phær ko em hapoh ka lama yong ka All Jaintia Tourist Association. But ha kata ka jingyalang yong i, ko khut i ka urgent special meeting, da em ka jingyaklam, ko hap yaklam da ki bon bon kynta. But ka rai, ko wa i hi kam ki nongkamai ka ri Jaintia, kam ki tourist, naduh ki 800, ki Swift, haduh ki bus, ka rai tok ka wi donhi, ko i kam ki nongkamai ko em hapoh ka lama ka All Jaintia, tok da rai i wow u ka kam kamai ka ri, ni ka sngi man ko wa lai bait. Ho skiat hi jingskiat i le kwah hi kyrchan. Ha ka liang ko i le pyrchah i ka jingpynkudor yong ka sorkar, hei jingyatok wa ka phniang, wa ki bon ki tak, hynrei neidaw iwa mem yoh i ka jingtip ko tikna, mem ye i ka pulai. Nga kam president, sniaw ai khublei i paidbah, ki u yakreh lang chirup chirup wa ka seng, hei jingyatok wa kani ka sngi man ko wa jop. But i ong wa kani ka rai ymtoh ka rai ka yong nga samen, hynrei ka rai ka yong wa bon wa lang, i da kynthup lang ha kani ka All Jaintia ko bon ka session. But ka rai yong i, toh i ka kam kamai yong i, u lai bait ko kam jok kamai i man ka sngi. Khublei chibun.